एक के भी नी छोड़्या उन्हें, एक के भी लड़वा आड़ी से। घर में माय बाप से लड़ी पड़्यो, फिर काका काकी से लड़ी पड़्यो, भैया भाभी से लड़ी पड़्यो, बेन जाजी से लड़ी पड़्यो, भुआ फूफा जी से लड़ी पड़्यो, सबसे लड़ो। अन उका लड़ना को खाली एक कारण, उका पिताजी के कहो कि तमने जिंदगी में कई नी करियो, तमने तमारा भाई पे इतनो विश्वास करियो न, तमारा भाई ने की दियो कि यो खेत थारो दादा ते उज खेत ली लियो तमने, ये सब गलतू खेत ना हमारे दी दिया। अन म्हा काका ने सब अच्छा अच्छा खेत राखी लिया। ने इनीज बात पे काका से भी लड़ी पड़्यो। अरे म्हा बाबूजी भोला था, तमने म्हा बाबूजी के यो खेत कम दी दियो न, वो खेत कम दी दियो न, यो अच्छो खेत तमने राखी लियो न। ओ भैया, ने भैया से, अरे तमारे तो अब छोरा न छोरी को ब्याव हुई गयो न, अब तम तो अपना हिसाब से चलोगा न, तम तो हमारे कई समझो ज नी न, तम तो अब हमारे यो न वो न फलाणो न ढिमको न, और रोज नया बहाना सबसे। कोई भुआ फूफा जी आया पावणा, अने उनके मालूम पड़ी कि यार यो सबसे लड़ाई करे न, समझाने गया तो भुआ फूफा जी से भिड़ी पड़्यो। बेन आई ने जाजी आया कि वीर समझी जा रे, यो आपसी परिवार में प्रेम भाव से रो, यो थारो म्हारो सब न्याज री जाएगो, जमीन जायदाद सब न्याज री जाएगी। अन थारे अगर कई असो लगी रह्यो है कि थारे कम दियो या थारे गलत दी दियो, तो बठिन बात कर ले। कई भी चीज को हल तो बठिन ही निकलेगो, लठ से कई का हल थोड़ी निकले, लात से हल नी निकले, बात से हल निकले है, समस्या को समाधान होए। पर उना आदमी के तो जब एक बार दिमाग पे चढ़ी गई कि नी यार, इनने सबने म्हारे मिली ने नीचे दी दियो है, इनने सब ही तो उनका आड़ी बोले, कोई बेन जाजी भाई आड़ी बोली रिया है, भुआ फूफा जी काका आड़ी बोली रिया है, तो दादा उका दिमाग में चढ़ी गई तो ऊ तो कोई का बाप की नी सुने। ने बात जब मामलो हद से पार हुई गयो, उके असो लगे कि म्हारी कोई नी है, खाली हम दो ही जणा, अन बाकी सगळा घर परिवार रिश्तेदार सगळा दादा आड़ी बोली रिया है। तो उठायो उन्हें तो अपनो टीम टप्पर अन यहाँ से चली गयो। अन चली गयो न, सब पे केस लगाई दियो, जमीन जायदाद को काका जी पे केस लगाई दियो, भाई पे केस लगाई दियो। अन पीतमपुर में जईन उन्हें तो मजा में कमरो ली लियो किराया से, नौकरी करे न रे। गाम में कोई के मालूम है नी कि वो कहाँ रहे, खाली उड़ती उड़ती खबर सबके ने आई कि वो तो पीतमपुर रहे, वो तो पीतमपुर में नौकरी करे। अन न्या की जगह भी सब बात एक की दो, अरे उन्हें तो पीतमपुर में मकान बने लियो, उन्हें तो वाँ की जगह कार लिया, उन्हें तो गाड़ी घोड़ा कर लिया। अब सब सुनी सुनाई बात है, पर उन्हें नी, न्या से जाने का बाद कोई भी रिश्तेदार ना से कोई संपर्क नी राख्यो, खाली संपर्क राख्यो तो वो कोर्ट कचेरी को संपर्क राख्यो। रिपोर्ट कर दी न, केस ना लगाई दिया ने, महीना, 6 महीना में तारीख आवे न, वहाँ की जगह भी आवे ने, ना तारीख बढ़ाने के ने जाए ने, बैठो रहे एकलो, कोई काई बोले न काई चाले। वे आवे घराला तो वी भी उनका तारीख चली जाए, तू नी बोले तो वी उनके भी काँ की अड़ी पड़ी। जब पहली बात वी सच्चा, अन दूसरी बात तने केस लगाया तो उनके भी काँ की अड़ी पड़ी। अन फिर दादा, जब एक हाथ से ताली नी बजे, जब तू आसो तो वी भी आसा। तो वहाँ तारीख चली री है, समय निकलतो गयो। एक समय में उकी पत्नी बीमार हुई गी, भयंकर बीमार हुई गी, अस्पताल में भर्ती, बच्चा छोटा। वी छोटा बच्चा ना घरे बिलखी रिया है, वा अस्पताल में पड़ी है, 10-12 दिन हुई गया ओके बीमार हुआ के। अन ऊ उनी टेबल पे, लुवा की टेबल पे बैठो बैठो विचार करी रियो है कि मने म्हारा परिवार से, रिश्तेदार ना से लड़ाई कर ली, हूँ गांव छोड़ी के अई ग्यो, आज लगभग 8-10 साल हुई गया, मने कई पायो अपनी जिंदगी में? कई पायो? अगर घर परिवार, रिश्तेदार, प्यार, मोहब्बत है नी, तो यह जिंदगी तो वीरान और सुनसान है। ये जो अपना आला है, इनका जो अपनी फिकर रहे नी, ये है तो अपन है, नी तो बाकी तो इना संसार में कीड़ा मकोड़ा से ही सैकड़ों हजारों जनता ऐसे में फिरी रही है। कोई न्या पड़्यो है, कोई यो करी रियो है, कोई के कोई से कई मतलब। अने अपने भी कोई से दूसरा से कई मतलब, जिके अपन ओळखा पाणखा नी। अन जो अपना घर परिवार रिश्तेदार को नी हुयो, वो किको होएगो? बैठा दादा बेंच पे बैठे बैठे वास्तविकता को विचार आयो ओके कि यार, अगर घर परिवार ने रिश्तेदार नी है तो इनी जिंदगी से भी कई मतलब है। अब कई करे, दो-चार दन न्हावा के हुई गया, 10 दन, 12 दन हुई गया, ओके अस्पताल में कोई मुंह समाचार लेने नी आयो, कोई मदद करने वालो है नी उका कने। घरे छोरा छोरी, वा टेंशन उके। न्या से जाय, घंटा दो घंटा सरू अस्पताल में से भागिन ने माँ छोरा छोरी की व्यवस्था करीन आवे। नेठू घबरे गयो, कायो हुई गयो, परेशान हुई गयो। हे भगवान, अब कई करूं? फिर उका दिमाग में आयो कि एक बार दादा के फोन लगाऊं यार। हेड़्यो जेब में से मोबाइल, दादा का नंबर ढूंढ्या, दादा के फोन लगायो, दादा ने फोन नी उठायो। बहुत हिम्मत करीन फोन लगायो थो उन्ने। फिर उका मन ने क्यो कि एक बार और लगे दे रे, और लगायो एक बार, घंटी गई, म्याड़ी से दादा ने फोन उठायो, बोल्या कई भी नी। कई बोले यार, जो कोर्ट कचेरी में घिसी लियो, माय बाप की सेवा करनी, सगला रिश्ता नाता निभाना, ने जो कमाई होय वा आधी कोर्ट कचेरी में किराया भाड़ा में भरने। आई से आखिर हिम्मत करीने उज बोल्यो, दादा। दादा नी बोलो कई। दादा, आवाज आई री है म्हारी? फिर दादा की आवाज आई, हाँ, आई री है। बोल, क्यों कर रहे हो फोन? फोन क्यों लगायो है? कई हुई गयो? दादा, तमारी बहू की तबीयत बहुत खराब है। 10-12 दिन हुई गया अस्पताल में है। और हूँ बहुत थकी गयो है दादा। म्हार से अब कई सूझ नी पड़ी री है। म्हारो दिमाग फेल हुई रह्यो दादा। म्हार दादा ने क्यो कार 10-12 दिन की बहू बीमार है, इतना मान की बीमार है, तू आज फोन लगाए। आई रह्यो, फोन रख। कां का अस्पताल में है? उन्ने अस्पताल को पतो बतायो। 1-1.5 घंटा का अंदर दादो, भाभी, छोरा, छोरी सब पहुंची गया अस्पताल। सब गले मिल्या। डॉक्टर कने गया दादा, डॉक्टर साहब, म्हारी बहू का इलाज में कई कमी पेशी नी रेणी चइये। पैसा जित्ता चावो इत्ता लगाऊंगा, जल्दी से स्वस्थ होणी चइये। पैसा जमा करी दिया अस्पताल में, भाई के गले लगाई लियो। छोरा छोरी ना घरे पहुंची गया, बच्चा बच्ची ना कने। घंटा भर में भुआ फूफा जी आई गया, दादा ने उनके फोन लगाई दियो, बाई जाजी आई गया, आखो रिश्तेदार, आखो कमरो, सब रिश्तेदार ना से भरी गयो। अन सब ने वो क्यो कार गेल्या, सुख दुख का लिए तो ये रिश्तेदार ने ये रिश्ता नाता है। तू आज इतनी परेशानी में, ने तू हमारी याद नी करी रियो। हमने कोई ने कई थारो नी बिगाड़ियो, थारा दिमाग ने थारो जो भी बिगाड़ियो, वो बिगाड़ियो। प्यारा मित्र ना, अब पहली बात तो कई समस्या रही नी है। समस्या अगर रही तो उको हल बात से होणो चइये। या सीख मिले हमारी नी कहानी से। हर जगह कई लात अड़ाओ, अरे की बात से भी काम चलाओ। ये रिश्ता नाता घर परिवार में रेणू, गृहस्थ आश्रम में रेणू, समझदारी से रेणू, एक दूसरा का लिए छोटो मोटो चलतो रहे, एक दूसरा की मदद करता रो, प्यार से हंसी खुशी से रो। जय श्री राम। इंदर पटेल का ओर से नव वर्ष की सबका बहुत बहुत शुभकामना। वीडियो अगर अच्छो लग्यो होय तो आगे बढ़ाओ जो। जय श्री राम।